Ngo niting bintam teri nam si Tani la Hiki mai. Kulu Abu Tani gering ane nyi, ane donyi kayu pila mu Hiki atu am, homa ayu am, atu tula ayu bangla. Mu Kimio Kirio nyi nyimam tamu tunglak laila. Atu Hiki ni pingbung pingsing la, liabu kusing la, doba mi ben. Kimio Kirio nyi mu nyifang fang peji supetola, Abu Tani mu kicheng kijo, hom mu nyiming ming la dedung sui ben. Nyiming ming dedung ri nyi. Mu deteng ma be Atu Hiki ge chungjung lu kicheng kijo ge akiam vepo ve ma peji bin. Hav redi ni Abu Atu Hiki. Mu hafa farap. Nyuru afu ro kono me Abu Tani ni nyibu ni ter ter debe luring lungu be nyang nyangu be mu nyung judung rap. Mu nyu jurap kuna me sekirap kuna me Tani nyibu ni ter ter debe. Tani nyibu ni ter ter debe ri ni Kimio Kirio maing re Abu ge nyeri kane nam ataram lasi petala Abu e hogu redu, hogu ongdu, hogu mengdu, hom Abu ge hogu petala hogu redu mengdu nama hom bungpa Kimio Kirio maing anye chingmi dung. Ho Abu Tani bintam dung. Ho Abu Tani minyu ma Atu Hiki. Alulu gulu Atu Hiki. Nyoku yergini rokwa pape petala. Rara palu kerasang nene gini payam petala. Doing ara doing rafadu Atu Hiki. Ariam mubing name Abu Tania. Ma Abu ya pange. Ngo sangne ne ala pijila baka. Hei bing. Abu Tani om ke pa. Om ke tal ayu mani duk muka pa dung aru ngame mingmam teri kuni. Nga minteri ko. O Kimio Kirio mai ngui rokolo aleng ko. O Kimio Kirio mai bina Abu aruna minte deke. Aruna ro wal emer lek fate deke. Arang mengsidung. O nu, ngo Nyulu Tani, nu sangne lekeng alo unglo no aya hadi kolo unglo dupe laka. Langrip lo tawa ape laka. O sangne ngam piri nyinu telo be pidung kulo ya picha laka pifang lo ma baka. Pidung cha gedala banyak anya na cha laka. Kaju Abu ta Atu Hiki. Ngo Abu kaju ame rilek lokam. Belo ho be finglu ne dekala. Ho jatang ja be hu mu aru pru lugu gini lain ung duku. Alang langrip tawa ape ku. Ho ge sangne ne kari sang picha du Atu Hiki geling name. Belo ge ko belo ame rilek. Ame rilek ring belo ame ge dodeu jegra pura ame gucha. Muke tolo vem velam cha kuna ma Abu Tani tolo ge sangne. O seri de bilu ta na melo sangne la kang ruchi tak. Ruchi lai la belo ge ung arang chok la. Ung arang ke dirung arang polo alang chingtam. Nangrep ta chingtam. Nangrep chingtam ri kanyo belo ge ame tolo gucha Atu Hiki bing name. O belo tapam yar om darcha dar lek dokuna me. Si gering Tani ma cho. Gering Tani ma cho om dechai. Dechari kunyi. Belo Abu Tani megeling kuna me. Atu no berdene le. Atu no berdene ri. O tapam dar dekar subuang. Tani mi pukuna mangla me. Belo ampu titin chaka be Tani atar sengki agrek ling. Hoge, huka minyu kuma haba berdini, ngage nyime ku dungne aing as fong telu, Kimio la Kirio mai fong telu. Nga mingmu ma de we, Tani ni bintam tamdong de we, mai fong telu, ku aing as mingfa cho dab lagi. Ha mangi bi. O ku nyime ani yam Kimio ni, serebe madape tala. O Tani ni asre ratang ang deke. Ke gomgo nga ang deke. Ku apa, mabu apa nga nu, ngam sere ala minjla. Tani teja adi igi igi lok lai la bang lai la. Alu seratang geli nam rane na ri ablak bua. Ablak ri ayo ri ni ka aku bua. Kimio ku neng chubung lok ka ablak ini. Ha ming fak. O kirio ni kuri lungulu kidinu polu bergene u kirio ni alo bing kuri name perek ne ga mepe to kuri la Abu Tania perek teng deke mabu ya pa abki jil perek teng ab kuri be kirio ni abki fa kuri. O Tani sajeng do kuma, Tani mengjeng sing kuma, doreng ne jel je sing kuma, Tani kimio kirio jel je sing kuma. U Abu Tani ni nyibu ni ter ter de kabri ni Abu Tani gulu. Pembe kane nam takar chere hara doreng ane jilek nam dopa. Ham do nam doreng ane pem takar kane na alu kala ayu kala poi kala nyayu kala kane nam am. Ham megera ge nam kadung mis. Atu kimi minyu kuma. O ge doing lugulu meg alu lugulu Abu Tania be nyoko songriong kulu piung ma bu piung ling poka. Mu biling kacho pila. O Abu Tani bi ka kaling ka Abu Tani mile Tani tele Tani name. He mug jerling kuran ka kuri bo mu yakar mo kuma ir or pi tampa loa or pi tampa. Pi tampa hupe ku do kuma ri kunyi. U nam Tani nam nyibu ter ter ka no ge pum kane namam. No pum kane namam. Ngam jit ka jimal nam ming beken. U oge nugul pepen ril. Abu Tani jima de de ming beri kunyi. U Abu Tani giling ari bintam puname. Tasung ring bu tase ning bu ngu. Ngo pembe kane na alu ke pem ayu pembe kane na pepenak. O atu kilaling kuname am dapa fari kunyi demi fari kunyi Abu Tani. Nye lagu nye selav tana fakar kuname. Hara doreng ane nyi hara mengpa de kure. Doreng ane mengpa ri kuna doreng ane tolo ge nam ngusi mangter mangnye ge joter jonye ge jige ri kuna la doreng ane tolo bingla ku ge name. Ringring ruam nu kane aku ka. Nu pro roksing am kiling ge kiling ge dala pro roksing keu pachung du. Keu ge roksing ru du. Roksing am puling lai kala sing am puling lai kala bulu poi nyai ge hambak pipum bulu. Poi nyai ge dene poming ge yulo ramlo ge hambak pipum bulu. Roksing am puling petala. Bulu nu tus petel tealak. Tealak. Oge alo yulo nge geling name roksing am sabi petel bing name a tago jo be di ne pegering Tani renam genyi ke gua. Ar Tani ar si yulo ge bing henyi kun peka. Oge dene poming malang bire po yubu bing name a ngam keras kupa ni ne pela. Ai yubu hari kuna pela. Pejaga ngam gangle nyerbu pa hari kuna pel. Sutung e bing nam kerchi unyi angbu si sutung unyi kuna pel. Doli e bing nam ritet tungsa pala doli ni ne pel. Oga hogbong pang ai mul ai atu atu ai aming bini sukanam hoge kejengol nyata nyi kue. Roksing am kala ruam kala hogbong pang am. Yulong am roksing ka du, ramlong roksing ka ne du, dene pomi roksing ka ne du, ngul hok sanggu rugu. Ditung tung di ku saba idi ku am tus tu di ku rai cha di ku am. Hok long kiam ngul ge sige sige bedegam terge terge bedegam ka ne du bitter sang tung babu sewi. Ngul mangyeng ku name roksing ne sista ku. Ho ge be ngul ge Tani kue doing kue ngul kulu loge atu sang dolo apa sang dolo ge ngul roksing am kalu laila kageng laila doing polu ngul hoge nye ngul keje nya Tani kue boling la. Seching seching ruam kala yulo yulo lapang pung lula. Hoge ngul nye sangsi sangmi la sangling nama keje go ngul ge nya Tani kue. Rue ka laila. Dacho je kam, yus je kam, gang je kam, par je kam, me je kam. Roksing ka laila. Hogbong pang ngul ka mip laila, roksing ka ne laila ngul ne dene. He bong ngul ge niting tintam senge. Atar to ando ni.